Fena tabeetleri enseyäbilir Hristos. Yapabilirim hepsini Hristoslan bilä, angısı beni kaaviler. Filipplilerä kiyat, 4-cü baş, 13-cü er. Kaavi tabeetlär çabuk kolvererlär köklerini hem büüyerlär insanın yaşamasında. Var mı nicä dersin, ani o tabeetlerin sansın kendi fikiri var, angısı senin erinä düşüner, sesi var, angısınnan seninnän lafeder, hem kuvedi var, angısı ötää dooru hep enser hem enser seni? O zaman dua et hem Allahın sözlerini tekrarla, zerä Allah dedi: "Bän izleerim lafımı, ki o tamannansın." Yeremiya, 1-ci baş, 12-ci er. Dua et bölä: "Allahım, senin lafın deer ki, açan seni çaaracam, sän cuvap verecän. Olacan benimnän zorda hem kurtaracan." Bak, 91-ci psalmada 15-ci erdä. Adadın ki, ayoz Ruhun kuvedi aşırı, angısı üreemdä yaşêêr, bän olacam boşta şeytanın denemeklerindän, günahtan hem uymamazlıktan. Romalılara kiyat, 8-ci baş, 2-ci er. Sän dedin ki, izmet edärsäm sana, beni kuvetleyecän, da bän şeytana karşı durabilecäm, da o bendän kaçacek. Yakovun kiyadı, 4-cü baş, 7-ci er. Senin lafında yazılı, ani sän verecän kuvet ezmää benim eski çirkin düşünmeklerimi. Petrinin ikinci kiyadı, 1-ci baş, 4-cü er. Sän adadın, ani çetinneştirecän bendä ii fikirleri hem havezimi iilää, ani diiştirecän beni taa pek, ne kadar bän düşünäbilerim ya da isteerim. Zerä sän işleersin yaşamamda. Efeslilerä, 3-cü baş, 14-cü, 21-ci erlär. Büün Hristosun adınnan yalvarêrım: kurtar beni benim fena harakterimdän hem günahkär tabeetlerimdän. Amin. Büünkü nasaatımız bölä: kaavileyän yardımnan Hristostan yapabilirsin hepsini.